أيوة، حج أبو عمر. أبو عمر. أيوة، سامعنا أبو عمر؟ طيب، كويس، بس أبو عمر، أنا ما اسمعش حالي في الجوال، ها؟ شيخ أحمد، تعال، بدي آخذك هلقيت لايف. أحمد. لا، خلي بناخذ الست وبعدين انت، آه؟ ماشي؟ أبو عمر، أبو عمر، هلقيت أجى هاي أخونا أحمد أبو رتيمة. بدنا ناخذه، بدي آخذ ست معايا، بعدين آخذ أحمد، آه؟ ماشي؟ ماشي، يلا. المايك يا رجل، هذا فيه ماس من الأسبوع اللي فات، مش حلينا الماس. الأسبوع اللي فات وأنا على الهوا صار في إيدي، تكهربت. إيش هذا؟ طيب، يلا. يلا، ماشي. كيف؟ خليه بعد ما ناخذك، ها؟ أحمد، إيش توصيفك؟ إيش نعرفك؟ تنسيقية، مش الهيئة الوطنية.